Aidun. तुम दोनों बहुत cute है। आप लोग भी जो जो डांस सीखना चाहते हैं, वो लोग भी ज्वाइन करें। Florina Gogoi, है ना? Yes. Hello, Mising rangam appíng kolopé kumpasudung, silok ngok anu video sopé. Odokké nolu thumbnail dém kala kindungai bopé. Odokké so silo ngo adung Ruksin. Ngolukké TJ dancer bai ké, ngolukké dance studio na anupé kulila silo grand opening iyé. Odokké ngolukké odo opening do ngolukké invite tung, DID Little Master ngolukké Mising lokké first runner up Appun Pegu ké bílang Super Dancer Chapter 4 do winner Florina Gogoi. Odokké bulum invite tung silo, odokké bulu so gípíng mada, ajoko malai gípíng yébo. Odokké so aipé mépodung, mane luma bo, aipé mépodung, first time kangkíyé bínyi annyi dém. Odokké nolum sin léngkanyé, real life so kabeg yém na aipé mépodung bon na ngo. Odokké tanié dekkopé tola dung, odokké so nolum léngkanyé bon, odokké video sém kala duto. Top floor uporor ké dé ngolukké, okai dé dance studio dé botté paglai dé. Odokké second ké dé okai dé, gym gíko. Odokké so kabegai dubo pé, tanié sin dekkopé jamala dung ala. Odokké so pagla po alopé. Tala kai bulu dung, didi bulu appíngdé. Vlog bonaila dung. Ngolukké kai bík studio na, odokké. Kumríksudung de appíngém. Kumrík sudung. Grand opening dung, odokké aipé since dik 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 posor lang na tani ba, o gela, mahila ba ge kuti kam na ba, ade posor da, odokké first time itung, Jonai so, sémpé grand opening organize itung, mane ekdom mane pura posor holeo mane dekha jabo ji holeo hobo. Émpé bitorém katir bai payém aru bitor moja ela, last of kala. Odokké silo no sekom invite taka? Kaya na, Appun Pegu mélang Florina. Ai, odokké aipé mépodung bulu gíyé, odokké kabegyé bona nolu appíng kabegyé buluk sona sin kabeg pé silo, odokké kala duto video sém, odokké so ngolu kajon kure sin gíkumsudu bo, odokké so didi bulu sin gídu bo. Hi ém to didi. Hello. Hi. So gym dé kato, gym dé dung, odokké supak tolopé. Dekho, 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 dekho. Odokké so finally katok, édík kangkanan, aipé kangkanan ko jaitung, odokké botté paglai ra. Wow, देखो देखो, देख सकता है। So ngolukké mami bí agag rom sodung. Ayam nak benta. Katok dekho tani gídu bo. Ajoko not pubi ka bulu, akki juta sin ga na taktu pila joko nar literal lu pila joko na. Nokké Nobita. Nobita, Nobita Suzuka. Moja ei gan doi, moja ei, mokko. Milo nang nai de. Mili dai. Silo yakai, okai ém, same ém katang lampiran silo. Yakata mili do. Odokké so ngolukké Appun Pegu bílang Florina Gogoi mélang so kapa madung na silo. Silo tu bínyi gíyé, ngolu real life tu Appun Pegu mégom kangkí mara, Florina mégom kangkí mara. So kai full excited. Ngolu supak toyala dung bulu gípí pé émla ngolu. Yeah. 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 Rapid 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 rapid. Alanya jam jam jam. Odokké ngolukké Appun Pegu bulu gíyém na aipé mépodung. Odokké nolu sin kala dupé dé. Ai. Yes. Yeah. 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 Aima moyok de, aru aima moyok mane, ajoko tu mane entertainment bila mane enjoy la video dém bonai du na, pila na, so normally bonai pé mo simsiro eko sine kama mane video dém na. Jos lagil bonai pé dé. Jos bonai pé, appíng nolu kané dék ém mane, okai alang ko pa pé, bonainé dék ém okai mépo ko pa pé. तभी होगा video में, तभी होगा एक content. Guys, finally Appun bulu gípí du bong, ala kato bulu gídu. Hi. Florina bí sin gípí du bo. Sir, Florina Gogoi. একেলগে একেলগে। Appun, Appun. Appun. इधर देखो, इधर, इधर. Katoi man. Annyi dé gísa dak bo. Tato. Hi. Hi lagidun Tato. Ngok sin ai ladun baru. Ai lagidung. Hello, yayo. Siko so gídung yayo. Ngolu Appun aro Bayan niko. Bayan. Sara ko gídung. Oh, ai lagidung ai? lagidung. Oh, kaya ko sato. Hi. Hi. Check. Aidun. So finally katok. So cute. तुम दोनों बहुत cute है। हाँ, अच्छी हूँ। अच्छा। সকলোৱে এটা হাত চাপৰি দিব লাগে। आप लोग कैसे हो? हाँ, आप लोग बोला ही नहीं। ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छा। ये अभी लग रहा है कि आप लोग पूरा जोश में आ गया, मतलब। मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं जोनाई आई हूँ और जोनाई में नया fitness centre and dance studio opening, grand opening में मुझे बुलाया, इसलिए मुझे बहुत खुशी हो रही है। और मेरे को तो मतलब नाम नहीं पता जो जो ऑर्गेनाइज किया है, तो जो जो ऑर्गेनाइज किया है उसको कॉन्ग्रेचुलेशन। और आप लोग भी जो जो डांस सीखना चाहते हैं वो लोग भी ज्वाइन करिए डांस, और हमारे जैसे टीवी में देखिए और अच्छा परफॉर्म करिए। तो thank you. চবকে নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আৰু মই আপোনালোকৰে ফ্লৰিনা গগৈ, হয় ন? Yes. Okay, তো মই ইয়াত আহি পিনে মই বহুত হেপী হৈছোঁ। মই নতুনকে আহিছোঁ, ইয়াত আহি পোৱা নাই। তো মই বহুত এক্সাইটেড আছিলোঁ আপোনালোকক লগ পাই পিনে, আৰু মই বহুত সুখী হৈছোঁ। ইয়ে! তো মই ইয়াত মৰম ল'বলৈ আহিছোঁ। দিবনে? অ'কে, আশীৰ্বাদ দি থাকিব, যাতে মই অসমৰ নাম কৰোঁ। Yes? Yes! Okay, love you too. আৰু ইয়াত মোক মাতাৰ কাৰণে thank you so much. Wow, dangdang style. Appun Pegu bílang Florina Gogoi, ami dé ekiyok to, aru sé katoku la. Moja, aru katung ngoluké. Aipé sodo na real life mane mapo, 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 mapo. Bye. Bye. Katai bomla tani photo mari na ma boi. Appun ka Tato bí, I love you Tato. Ngosin na I love you baru. Aru ka so ngolu na so pa kato na so na sito. I love you baru. Appun dé, Appun mane ami function ot ahibo ki. Mésinam lagidung, oroka first time no, mane video kadagai. Oroka first time ríksudung silo, aipé mane kangku kangku mana YouTuber sa na. Momi Doley Official. Momi Doley Official. So guys, Momi Doley Official, subscribe toka. Kan dulu. Ini bukan ni lagu kiling mana kan? Gordi dokai jauh mama. Jauh mana. Ini bukan ni tak long long. Bang bang. Ngade mar pa ba? To nijora okai bentar pada bentar ka. Tongong ka balu ji bentar ka. Salah si katil to kuna Thank you. Hello, ngoluk Momi baideo YouTube channel so. Mo aima, সঁচা কথাটো ক'বলৈ গ'লে মই, mane silo ro 3 bojar pora yupma. Niki, Appun Peguké roke dekon kumbangke, ukho mati ba, Gogamukh ukho mati ba, function ngai, function nula mane bolo video bolo. Édémpé kola direct aisu aru nu age aru. Friend. Wow. Wow. Cycle to mane. Na, na, na. Nolu to kintaki bo, Jonai cycle lo aké baro. Cycle bilangna, appíng mane Assam sokai sa aru moi aru ke appíng support bilang. Kedarnath aru Ladakh pa kepa naman sin planning mola dung ba. Wow. Appíng aya binamlo gí bona. Aya bilangka appíng aru ke appíng ai, mane cycle tu ko kosto lagi bolo ai. Aru ke ngom dara pakinsunak pon na ai, baru. Ai. Ngom mapakai mapakai. Kurang mapakai ekdom. Moja. Moja. Aru ke mane, so, mane lok studio sé oko side lo dun, apa, oko dolo mane oko, oko kaina ajon. Jonai bajar lokké sida Ruksin dukso milo lakké side pé ekdom gate kérang to mane dé. Check post mane lakké side to gym aknu, gym pa taléng dé bong. Siang Fitness Dance Centre ta. Joining 1500 kintu 31 March 50% off. Baki jodi, aru details kinale mo will visit lang orok, baki. Édémna na? Orok na appíng admission langka. Mane dance sokai so. Apun na. Appíng na to ko nai kala, orok video sém kagél appíng admission langka. Thank you, kai. Ya, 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 welcome dé. Thank you. Orok, so video sém sokolong madu bo. Orok na lo appíng takoi boba, mane appíng dukalam bito bo. Orok appíng like bilang, comment bilang, share bilang. Orok so like ma pokang mane luma bo, orang pa, border am luma na koi kabo. Orok sokolong madu video sé. Next video do ríksulang ku ba. Bye bye.